Ju ju bebonlok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Bebonlok, balok din por aro mui toma idu elung, ikko nuo video lonei oi, ikko nuo update lonei oi. Se nuo music video bor ganno nangan olode Hingin Bujem. Te singer bo bana ekjon age de, sibe olode Dangu Puttinggulo Chakma. Te tumi hobor po de je Dangu Puttinggulo Chakma sangadik gurine tar dol contribution age ama Chakma music industry-t, bari dol dol gan, super hit gan, romantic gan ta geiye, aro gei gei age, gei gei thebo. Te mui aja gorong ei ganno sangadik gurine dol obo, thik age? Mui ekkena guri clip suni piyong, motamoti thik thak age, bahut gom obo, mane dol age, thik age? Music-o mane gom age. Te Dangu Puttinggulore je jenai hoj pai tar jan, jenai fans agon, tumi mane ei video bo description-ot mui di dim, tare mui interview lungoi Tripura jeinei je, se interview video tumi sei pariba, direct tar mono hodani tumi suni pariba. Ei music video bot tinjon ham gocchon. Actor bo olode Dangu Hospang Chakma. Tare mui agedi no degong parapang. Jai hok, tar nange te iyot olode actor bo. Ta logedi olode Dangubi Sobisona Chakma. Jemne Hunter Creations se channel-ot Hoda Dongor se ganno mane shooting gocche Meghalaya-t opposite Dangu Priyadarshi Chakma. Te olode iyot Dangubi, iyot ye Sobisona Chakma. Te ta loge aro ekko mane mile actress age, mane nuo actress, tare ami welcome guri, ta nangan olode Dangubi Piyasa Chakma. Dibe mile ikko morot, tar mane ekka love triangle obo, ekka mane sebar obo, hiju moto do mane director bo jenai mane gocche, tar mane je mane se ta nangan olode Dangu Hunter Chakma, te direction diye, choreography gocche, thik age? Te mui mone gorong tare sik gurinei tara iye gocchon, mane hiju do love triangle thebo, karon dijon mile ikko morot age, mane hiju do obo, mane sepe aro romantic gan obo, thik age? Choreography aro editing te gorette olode Dangu Firoz Chakma, te taro tumi hobor po, sangadik gurinei dol dol gan agon, dol dol contribution diye. Tar poredi aro ekkan tomare update di dong, ei ganno olode full shooting oyede olode Guwahati-t, Assam-ot, thik age? Te Guwahati shooting oye mane ekka urban life sepe ong, tar mane ekka town-ot ai, sohor life sikke ba Brahmaputra sikke scene tin sei pari mui hobor no pang, mui mane mo monedi mui andaj mane lagangotte. Ekka gurinei ekkan video clip piyong mui, siyan tomare mui degei dong. Ei ganot music dede olode Jotin Khorang Studio, Tibe je Tibire, thik age? Tar poredi makeup artist olode Dangu Sanjay Debbarma, poredi aro dijonor contribution age, tara olode management gocche, indi undi bol de porede, gan do ene bade no, indi undi bol de resiat, se management gocche olode Dangu Rangachan Chakma, jar nahi te ikko gelle barot ikko gan gocche, thik age? Tar poredi special thanks deyotte Bani Chakma. Ei music video bo hon YouTube channel-ot release obo? Se YouTube channel-o nangan olode Tumbaj Official, thik age? Tumbaj ejer, mor ikko nuo music video Tumbaj ejer. Te sibe nuo channel, bana 800 subscriber, hoito mane tumi suk no pei paro, senotte mui ei video bo description-ot se YouTube channel-o link-an di dim, tumi jeinei je mane click guriba oi. Aro description-ot mui di dongor, ta se channel-o nangan mui tare tag gorongor, tumi siyot jeinei je se mane tare subscribe guri thoyo oi, karon siyot mane release obode full music video bo aro trailer-an. Full music video bo ba teaser-an homole release obo? Date fix nei, full music video bo hintu ejette maj obo, ar teaser-an ingille obo bile. Date to mui se exactly hoi no parim, hintu mone goro tumi ingille obo, mane tin ser din ole pare, ek sapta ole pare, ba 10 din ole pare, thik age? Tar poredi se poredi mane besi common sense, tar ek sapta, 10 din, 15 din poredi full music video bo oi oi. Mui sunjong mane ejette majot full music video obo obo, ar ei majot teaser-an hamakkai guri sei pebong. Te first look, jiyan nahi mui first bego atte photo dikkong siyot, Dangu mane hi hoide hala dress ba Dangubi hala dress, gulap phulo, ranga gulap phulo mane tara propose gorette parapang, sikkune dega jai sen first look, se poster-an. Te se jebe do gano gorong obo bili mone gorong romantic obo. Ebe bolok icche video bo iddur, hintu video bo thum guribar agedi tomare mui hujuli gurim. Jani tumi ei video bo gom piyo de sale ekkena like, comment aro share guri diba, Facebook, WhatsApp-ot share guri diba, ar judi first time icche de ei channel-ot duye gurinei ekkena channel-o subscribe guri diba. Karon mui toma idu ani dong olode nuo nuo music video ele mane tarar hobor di dong, biography video bani dong artist-unor, tarare mui interview luyong, vlogs-o degang mui tomare, tar poredi tomar be music video jiun release on tarar mane review di dong, ba jiddur mane music related hiju hobor tele tomare mui ani dong. A okte okte mui live stream-o gorong, ene do balok din olo mui live stream no gorong, thik age? Te sedokkani tumi mane ekkan channel-ot ekkan jagat tumi por mane mui mone gorong aro balokkani ani parong, hintu bej ja ologo hoite mui mane sidur no anong, bana related to music, ama Chakma music jatto mane music industry bo hingiri mane ami ugure tuli parong, se hobor sonotte ani dong. Ei se karonani tumi tomare hujuli gurim, ei video bo ba ei channel tumi ekkena duye gurine subscribe guri do, aro share guri do. Te lak pebong next video bot, se kom bochona tumi gume thakko, patru tru. Lora, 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 lora. Lora.